Shvngbe mvdv̀m Yesu Maria Yosep Gvray shànshér we dø̀ngkuò mòngzø̀l lòng vtōshì laq lúni shvngbe svng pàmvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni nø Gvray shànshér we dø̀ngku boy angni íe. Rø vdu we Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Sirat 3 tut 2 ciq kèní 6 ciq, 12 ciq kèní 14 ciq. Mòngkà níciq Koloshi 3 tut 12 ciq kèní 21 ciq. Mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 13 ciq kèní 15 ciq, 19 ciq kèní 23 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaqe, dèni nø shànshér we Yesu Maria Yosep Gvray shànshér we dø̀ngku boy svng wàì we nál nìgø íe. Rvcv́ngcè gǿ vrv̀m dø̀ngku vrv̀m gø Gvray shànshér we Yesu Maria Yosep dø̀ngku taqkèní cv̄nshì nø shvbóng shvmvtshì lúnlv́m rvt shèdǿ mì we boy gø íe. Gvray shànshér we dø̀ngku taq Zing Josep chø̀myo vjø̀ng Mèro Maria nvng lòngzà pè Yesu Kristu dø̀ngku vsvng vshø̀m gǿò lvpat mvshǿr svng yv́ng lúnshìe. Dø̀ngku wa lòng nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt màv́l mvdaq v́lrà lòng íe. Vchak vtv̄ng gø íe. Dø̀ngku wa we nø lvpat pv́ngshì we shvrà gø íe. Dø̀ngku wa we nø Gvray svng í nøngmaq kaq svng shóngshì dø tiqdvchá nøngmaq taqkèní gø vsvng rì kaq svng vrá shóngshìlv́m rvt cv̄nshì we shvrà gø íe wa Mother Teresa í gø shø̀n yà ngà. Dø̀ngku wa we nø lvpat shánøt paqcí cv̄nshì rà lvpat zùng tiqlùng gø lè íe wae. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngma, shànshér we Gvray dø̀ngku taqkèní cv̄na we nv̀mlat lòng nø nøngmaq kadø wa vshòngké ràe wa lòng íe. Kadø vshòngkélv́m wa we taq kadø í we yvklv́m rì svng tø̀nzán lúnlv́m wa we tvnu lùng lè íe. Vsvng rì taq yvklv́m pv̀n rì vhǿmshì we luqlung dvgvp vbønshì we tiqdá vsvng kaq mvrà shvrishì lòng wá sháshìe. Shànshér we dø̀ngku í nø dvshà mvhøt yvklv́m rì vhǿm vdura dvgvp Gvray kaq té wa vlǿmshì nø dvzaq dvkv́ngshì weí pvrà nò lùng svng yv́ng lúnshìe. Vní lòng wa lòng mvkǿm mvdøp paqzí lòng nø vroqa lòng íe. Kristu Gvrayí nø kadø wa vroqalv́m wa lòng svng cv̄na lúnlv́m rvt mònggàn yachv̀ng kaq svng dì lúngì. Kristu Gvray mònggàn yachv̀ng rvgaq kaq svng dì lúngì dvgvp cv̀mré gònícè lvpat kèní gø̀nshaq nvng cing dø vtuq vrè vhǿ mò we mvrà cip lá we tì mvlv́n we gùn dvtøp vhǿm we bànchvt angpv̀npv̀n vhǿ mò we ínìgø mvrà vléshì rì kaq svng chutna yà ngà. Vpè Gvray svng taqkèní chutnalv́m lùng svng gø ritnim dvbvngshì yà ngì. Luka 23 tut 43 ciq. Vrá nø shànshér we dø̀ngku boy taqkèní zi we lúnshì we mòngkà nø Gvray Gvsvng nøngmaqò Vpè Gvray nø dvsházā mvkok dvdí we nvng dø̀ngku svng kø̀mzøp we shóngnøt ní tasv̀ng tàle tubø̀m dvzv́re. Tasv̀ng tàle vcíngke dvzv́r we nøt mvcø̀n nvng tasv̀ng tàle vpǿke nø shvngōshì we vshvt we laqyà rì svng chøpgo sórí dìkvt lakvt krvtsǿmlv́m rì vrá dvgvp mòngzø̀l dø mvraq vchutke nø cíngrv̀l nònggùn lushì dvzv́re. Vrá nø shànshér we dø̀ngkuò mvcvt gø̀mla taq shóngshìe. Kv́m we shóngnøt nø shànshér we dø̀ngku ang dvgùng ang pùngbangò mvcvt gø̀mla íe. Yalòng vlǿmshì nøt nvng kupgal lòng í dvtú we dangrì íe. Vrá nø vrv́m vrá weí tiqnøt tiqmvyùng wáshì dvzv́re. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dø̀ngku taq Gvray kaq vlǿmshì we kv́mnøt nø gvzà vchaknge wa lòng svng shvdv́me. Dvshatne shá dvzv́r we boy angni tiqni gø íe. Shvngbeí shànshér we Yesu Maria Yosep Gvray dø̀ngkuò shvmán jejú vtōshì laq lúni shvngbe svng oqà.